İşçi boberlar. Boberlar gibi işçi hayvan siirek var. Boberlar kurêrlar kendilerinä evcääz derelerin hem sızıntıların boyunda. Kavileerlär o evcääzleri tıynaklan. Sayıkladıynan kurmaa tıynak, bober kısa ayaklarında yan-yan gideräk aarêr uygulu fidan. Bulduynan onu, kemirer o aacı kökünü kendi uzun hem sivri önkü dişlärlän. Birkaç minudun içindä bober 15 santim kalınnık fidan kemiräbilir. Sora o kırêr yanındakı dalları, kıyêr aacı kısa oduncuklara da taşıyêr onnarı o erä, neredä yapınêr. Erindä o bütünnän çalışkannıınnan örer dalları, sopaları, odunnarı, bir bütün tıynak, doldurarak boş erleri bataklan hem taşçaazlarlan. En ii tıynak da vakıtlan bozulêr. Bu üzdän boberlar lääzım hep bir baksınnar, neredä sudan olmuş delik ya da başka hayvannar kemirmiş, tıkasınnar o delikleri. Boberlar durmayca çalışêrlar. Zerä işlämärseydilär, onnar evcääzlerini varınca alsın sular. Nicä dä bu işçi boberlar, biz dä sıra geler kuvet koyalım, ki bir işi başarabilelim. Zerä eer işimizi brakarsak yorulduynan ya da o iş bizi bıktırdıynan, onu bizim erimizä kimsä başaramayacek. Bibliya çaarêr bizi dayanmaya o vakıtta, açan işimizi lääzım başaralım. Da ozaman biz sevinäbilecez, ani biz bu kadar inatız ii iş yaparkan, nicä bu boberlar. Ya sölä bana şindi, angı işleri sana zor yapmaa bitkiyädän? Bilersin mi, ne deer Allah? Bakın, dayanmak işini taman yapın, ki siz tamannanmış hem kusursuz olarsınız, hem hiç bir kederiniz olmasın. İakovun kiyadı, 1-ci baş, 4-cü er.